السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja 28 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fatrikilla, ónoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aijjar hotá solibó de córif gundha ókkolor. Aijjar ziyán hotá asé, yián óilde córif gundha. Córif abbar hondila gundha, yiánor uore. Hóbor tó asé, Bormat soler maramari. Kiyé marer hoór, kiyé morer hoór, kiyé ICJ-t hoór, kiyé ICC-t hoór. Inde táibo. Añáráttu añárar kalcár loiyóre, añáráre añára keéngoríyoré maincóre siní, ar kissú maincóre siníyoré dilottú dhilét gorá foré, kissúre de asé dilot mazé raká foré, kissúre hédayetolla dua gorá foré, kissúre de asé ín cisín añára keéngorí lof faiyum hoódde íba, añára córif gundha honnúa saiyum. Uggúa to gundha, am fam maincé siné, íba gundha. Ar uggúa asé, íba óilde córif gundha. Am fam gundha zibá asé, híba maincór muúntu dóñk diyóre goríbo. Híbaye bicí kissú goríbo. Íba am fam gundha. Íba hone banaiyé dé, córif gundha zibá asé, híbaye banaiyé dé. Am fam gundha, am gundha zibá asé íbaré. Sobse boro gundha honnúa, córif zibá asé íba. Híbar muúntu zaiyóre añára dúka hái zaigói. Híbar muúntu zai añára dúka hái zaigói. Híba moloi sáfor bútore, híba amam sáfor bútore, híba maistor sáfor bútore, dhot sáfor bútore, híba guñça koumor bútore. Fottí fara fara, fottí mohálla mohálla zibá córif gundha asé íba. Ei cis ibáre zudi añára foló gorí fari, córif gundha, tóile añára arekkána goríyoré añára mozbut óibolla surot hál. Baki raká yián Allattú gorá foribó, mogor tuáñttú cis hínottú forhez gorá foribó. Tói tuñí Allaré hoilé, "Ya Allah, añáre inoré basaic," en hoilé noóibo. Tuáñttú hínottú basibálla kucíc nogoillé, tuáñre Allaye nobasaibó de. Kiyólla, Allaré, Allar uore tulí diyoré elzam tulí dibálla rasta tuáñttú notáibo. Allaye yián tuáñre cúri di raikké. Foila cúrot córif, moloi sáf edde maistor sáf. Kiyá? Añárar guñça koum dui lebelor maincór uore biccác gorí de añára. Ya íba maistor sáf, noóile moloi sáf. Zalemor hotár biccác nogoré. Ekin nái. Zalemottú fucá óile bicí to 1 maic 2 maic aní. 1 bosór 2 bosór aní. Fucá óiye bicí hom. Amam maincór bútore fucá óiyeré gundha noóbone de cótot nái. Amam maincór bútore fona sana nái de, ino nila maincór bútore fucá óiye hodde manúic íba gundha noóbone. Lakót, házarot ezzon duizon faile héndilla faiba de. Noóile íba kiyáttu, ítattú hásilot ubar táibo. Ó manúic uá, molor uore edde maistoror uore añára bicí, híin óilde córif gundhar bútore bicí issá gundha moloi edde maistor. Holgot maribó tuáñre, honókkan cis hol diyoré fásai, híba gundha de yíano tuñí ot nofofán, híba pók gorí fare de cis yíano tuñí ekinot aiyé fán, tuáñre héng goríyoré cis yíanoré loibó. Córiyotor moloi sáf óile hádis Kuran loiyóre mariyóre giyói. Ar kissú kissú moloi sáf sorkari andare, sorkari lainot mari zargói de ki nái né, bicí issá hádis Kuran loiyóre mariyóre zargói. Ar kissú kissú maistor sáf asé, maistor boinno, kout kasari loi, moddima loiyóre, uggúa thattú ar mulí híkka mariyóre zorgói. Kiyá moloi sáf baade maistor sáfottú honó córiyotor mazé dohól dibálla kuruta notáile honó maincé izzot nogoré. Kuruta notáile maincé biccác nogoré. Córif gundha. Foila cúrot age age zobanar mazé táikkil edde notáikkil, añárar jenerecon mazé zibá néki ricúot asé, hók behók asé. Ar añárar zobanor mazé zibá niki uggúa zerfuaindóre diya ór, 5 lak, 10 lak, 7 lak, córif gunda ókkolé lodde iín. Yián, yián ekkán ekkán guragan eri yián, yián ibá guragan, doón no. Ibá ki? Córif gunda. Zerfuaindottí moór ana lodde ibá óilde córif gunda. Hoóiyo nofaré fán, ar dase no de, noloiyo nofaré fán. Eilla gorí torika banaibóu moloi sáfe, zerfuaindottí moór ana zibá loribá, endila gorí banaibóu, ziyánot mazé íba gunda de yíanot nofá. Córif gunda, moloi sáfe. Mastor sáfor ki hotá hoóa noforér, beci issá ibá de gunda bononor hotá yó, kiyá ibá gundar fonná foijjé, ibá hátgana gundar nobonibó né. Hátgana no, ful pawar bonibó, sorkari ofis adalotot gelé ibá fonná foijjé de, iín imandari no. Mastor sáfor gin hotá. Mastor sáf zin mastor boinné, hí mogór fonná, tóile héçe imandari. Hádis Kuran noóile héçe ki imandari táibo? Hodún sege bongiri hotár bosón. Sirif imandari musolmanor kitabor bútore baade, Kuranor bútore baade honómikká oinno gínoré biccác goríyoré imanor dóil biccác gorá nozá. Imandari Kuran Círifor dóil biccác gorá nozá. Keén? Oinno gínor mazé bekkí habos fottor óile sole. Lekin musolmanottú ekkán endila sis asé, híyan song óileó fúrai zagói. Hodún maincé ki hoór, habos nolaibó beça, ekká song ór. Allaré hoó, halas. Lekin sis yián oinno mastor sáf tará elóm foijjé de héçe nái. Toi tará kessú córif gunda boniléyo tará dinor fonná noforé hísafe córif gunda boni giyói de. Dóñk di, fulic aiyér, tolla ham óiye bóle, tor mamala yían hól goitté edún laibó, 5 lak laibó, 10 lak laibó, hále ke eçe 50,000 tiañ diyóre furai zargói de mamala. Yían óile hókum, ze honó uggúa maincé dóijje, mamala ekkán óiye, góror buwali mamala, sorkaror eçé foóñicce, 50,000, 1 lak dile ói zargói de mamala yían, córif gunda. Híte gúli 8 lak mari di, córif gunda. Mamala ó fota ó fan, tattú tiañ ó hamaiya ó fan. Córif gunda. Moloi sáfor zibá asé, mastor delor, sobsedi Islam dórmor mazé moloi sáf beci dhoóñr manúic, beci kimoti manúic. Ehónor zobanat moloi sáf beci kimoti manúic. Háfes sáf ottu no, háfes sáf ot bana Kuran Allar dorbaror mazé kimoti, Kuran zane de. Moloi sáfe feñs gus zedún asé, Indumi, nudusor feñs, zeto dóilla zedún asé, ín beggún moloi sáfor átot. Ze honó mikká hol diyóre moloi sáfe, hóur ugótti biyá goríbar cót thiañ loibá loibó, ibá hálal goríbou goríbou. Ibá háram, hálal né fusár goillé, híbattú loiyé óile háram ói zaibói. Híbattú zetókkon loiya no, ibá feñs diyat táibou. Zeén gorí fare héen gorí, tuáñtti, añáttu no magiyónni, tuáñtti antas gorí diyó na. Maincé zone dedde endila. Hálal gunda. Ibá óilde córif gunda. Islamor tobai fóñti añárar koumor tobai. Córif gunda. Eibárettí basibólla bóliyoré zará dóiya asó, zará loiya asó. Zará loiya asó, córif gundagiri goríbolla, aijja tuáñre uggúa diyí bóli hailla añáttu, ma azer fóoroddi de, 100 lak thiañ giyói, tuáñttú zodi añáre 150 lak nodilé aññí nuainnúm. Cisibáttí basibólla bóliyoré siríf ekkán rasta. Allattú hedayot magon. Ar íbayé hol dedde cis yíanoré maincóre fúnai don. Ólanar mazé bou loi zadde, añáttu óf angurí ditam hoór. Añáttu óf angurí ditam hoór. Tarótti nomagibó en hoór. Córif gundá ari. Ibá óilde córif. Zodi sé óf angurí no dide óile durus kura mela maramari, kursi mela maramari. Córif gundá. Jazakallah khair, baki raká hóbor ehón foóñsai dir onora foijjonto zeddúr fari. Córif gundá bonibólla bóliyoré kucíc no goró. Aró héndila beci, yián ekkán ebbe cóñçogan. Beci cis asé, héndila paáthor bútore gúliyoré. Faáthor Ruáingga thaimot góille, tarár bol. Añáttu fua eggúa eçe asé, uite oçé thaimot asé, bafe eçé estemal gorér honnín, corif gundha. Uite oçé thaimot góille, fua góille dé thaimot mazé, baf boinné dé, boicómmo zimiya olain. Corif gundha. Héndilla beci fúna aiyér, báiyain. Ruáingga ze honó uggúa thaimot góille deri, ARSA-t hoó, ARSO-t hoó, Islami Mahaz hoó, zibát góille, ze honó uggúat góille. Góille, ham gorér. Fuaré ikká gola diyé, bafe eçé boicómmo zimiya olain bonigiyói. Kemot uore, nise, ate, hañse, zettú, bekkún itar hotá. Ibá óilde corif gundha. Honó ekkán hunikiyé uldha maitté né, "Ó fut, moré naic gorí félaiye," fua ya aiyóre, dulur aiyóre giyói. Ar hunikiyé bisar nogoré, ar honó bisar nái. Utaráre eçe gilíyo, tuáñrar manúic uggúa, ailla ailla manúic uggúare maijjé, maijjé, hínor honó bisar nái, bisar nái. Bisar kiyá nái dé iháan, bisar táito bóliyoré, bonnai nuáito. Bisar nái, en hoóiyoré bonnai aiyér beci issá. Bisar nái, bisar nogoré, bafe gundhai gorér. Bái uggúa eçe góille ar uggúa eçé gundha. Gór agagura, fara agagura gór thelér. Bura beçiyain hoó, hoica beçiyain hoó, juan beçiyain hoó, íte gumura boicómmo zimiya olain te bonigiyói. Emotta ek gótti zodi bafó uggúa báiyo uggúa zodi gundha óile, ek báiyoré gola diyoré, aró dui tin bái zodi eçé bafór dá cómoti zodi gundha óigiyé dé óitto gile, te manúic hata hañsá ar táibar zuwa asé né? Iín óile corif gundha. Itará maincóre hoijja dibou, itará hoijja di nofaribóu, itararé kessú hoiyó nofaribóu. Kessú hoiyé dé óile, híin ottí manúic itaráre fua ya ar hodún dhaki añár baforé maijjé dé bóli endilla endilla ya, ar baforé maijjé saá aiyóre dulur aiyóre giyói. Corif gundha. Bisar nái. Híanor zoriya bonnai. Bisar hían maincé deké fán gorí faittá na. Ar bisar hían uitattú gorá foredde, hontattú? Zar bafe kosúri goijjé. Fiçót, tuáñr fiçó uore rakítá na. Tuáñra añáre estemal goríyoré tuáñra eçé fara arar maincóre doncí féla ódde néki? Yían zodi ze Ruáingar thaimot ammá de ham gorér, zimmadari gorér, oinno oinno pawarful zagar mazé zimmadari gorér, tuáñra añáre eçé estemal goró ódde néki? Aññí ekkán Allar wasté nek hamot mazé góilli, ham goríbolla bóliyoré tuáñra añáre estemal goró ódde hoilé eçé, añár nam yían eçé estemal goríyoré maincóre sabai féla óre hoilé, tóile bicí nuksan. Har uore gozzob, híin beggún uitar uore gozzob foribó né? Ma bái beradar eçé ziín asé, iíne ec goríbou. Akérottú ki óibou? Corif gundha. Endilla bicí kessú asé dé, mastoror zagat, moloir zagat, amamor zagat bicí asé dé. Corif gundha. Allar ma beggúnore basai rakók, baki bicí hotá hoilé aró bicí aibóu. Toi bad baki iín onora buzó, corif gundha hondilla neele de hían. Eilla góror zirano ziranor bútore asé, gumra farar bútore asé, cómazor bútore asé, zeçé cómaz asé eri. Corif gundha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.